Sup, sup, welcome back. It's your boy Maninoy. At tudlo sa akon nyo mention. Ang sa subong nga gab-i na subong mga kayado, kayada, makayo di Pokemon, no? Makita nyo gasilaw-silaw ang suga. Makakita nyo ang Tanduay. Kita nyo Tanduay, hugutan ni namon, no? Kag napakilala ko ni sa inyo nga akon nga upod, no? Master. Master Shippuden, pero hindi siya palangga sang iya nga amiga. Guys, sa upod ko di si anak ka pula, no, birthday boy ni siya, no, siya ni bakal ka whiskey, no, kag lakat kamo di kay mapakilala na di, o. Ito lang yung mahugot. Si, ang sa likod to naka-stripe, dali lang da, ipalak-palak ang tokot. Ito na yung mahugot sa inyo lahat, mga putang ina. Ina nyo. Sige po mo yayo. No, ang putang ina mo. Ano yung nakakalo, guys, si, Richard Sir. Si Tarugo, Taguro ni, alias Taguro, no? Kag si alias Patrick ni sa kilid, no? Naka-stripe. Stripe, no? Kag maghugot-hugot na kami mga yado-yado, makayo di Pokemon, ano? Bisan ano pa kadamo sang inom ko sang Tanduay, pwede ko mahubog. Kag kinahanglan ko mahubog para hindi ko magsuka. Bisan ano ko kasalom sang imo nga puday. Ay, Marjorie Salomia Minahe. Inom ko Tanduay, para hindi ta magbulaganay. Girls out, hood baby, hood baby. Bangor girls go crazy. Go, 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 go stupid. You smart like an A plus student. Hambal nila, budlay kuno mangita sang seryoso, loyal nga lalaki, kag palanggaon niya ka sang tudo. Ay ka wrong. Kung sa bagay, busy pa ko di katagay sang Tanduay. Inom ka Tanduay, para imo tupad balay, hindi sagay pamantay. Dugay kamo panghagad, tagay, Tanduay. Kung mahubog gani, dali lang gid mangihi ko anay. Wala lang sukahay. Kag dugay-dugay, kamo na makutay. In love ako sa nota ng mga kanta mo. In love ako sa nota, sa nota-nota mo. In love ako sa nota ng mga Bal-an ko sala mag-inom sang Tanduay. Pero sala ko nga ginpalangga ta ka. Ginlapag ko mo puta. Oo, bal-an ko kung mag-inom ko Tanduay, gasakit akon nga ulo. Pero wala pa gid masasakit sang ulo kung imo tupad balay ang obra nila, pamantay sang tawo. Ang dami-dami kong kaibigan peke. Alam mo, tunay yung palagi. Kung mag-inom kamo Tanduay, kung maghubog kamo gani, wala lang kuutay, balbalanay, lamasanay, para hindi kamo magnanay kag tatay. Ano? Saan? Sino? Bakit? Sa paano paraan? Minsan, ang swerte mo nasa baliw.